Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā pāvisi. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā pāvisi. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā pāvisi. Catutthampi kho āḷavako bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti. Na khvāhaṃ taṃ āvuso nikkhamissāmi, yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Pañhaṃ taṃ samaṇa pucchissāmi, sace me na byākarissasi, cittaṃ vā te khipissāmi, hadayaṃ vā te phālessāmi, pādesu vā gahetvā pāragaṅgāyaṃ khipissāmīti. Na khvāhaṃ taṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya, yo me cittaṃ vā khipeyya, hadayaṃ vā phāleyya, pādesu vā gahetvā pāragaṅgāyaṃ khipeyya. Api ca tvaṃ āvuso puccha yadākaṅkhasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃsūdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃsu suciṇṇo sukhamāvahāti, kiṃsu have sādutaraṃ rasānaṃ, kathaṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti, saccaṃ have sādutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kathaṃsu tarati oghaṃ, kathaṃsu tarati aṇṇavaṃ, kathaṃsu dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ, appamādena aṇṇavaṃ, viriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kathaṃ su labhate paññaṃ, kathaṃ su vindate dhanaṃ, kathaṃ su kittiṃ pappoti, kathaṃ mittāni ganthati, asmā lokā paraṃ lokaṃ, kathaṃ pecca na socati. Saddahāno arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā. Sussūsā labhate paññaṃ appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā uṭṭhātā vindate dhanaṃ. Saccena kittiṃ pappoti dadaṃ mittāni ganthati. Yassete caturo dhammā saddhassa gharamesino. Saccaṃ dhammo dhiti cāgo sa ve pecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ sa ve pecca na socati. Iṅgha aññepi pucchassu puthū samaṇabrāhmaṇe. Yadi saccā damā cāgā khantyā bhiyyo na vijjati. Kathaṃ nu dāni puccheyyaṃ puthū samaṇabrāhmaṇe. Sohaṃ ajja pajānāmi yo cattho samparāyiko. Atthāya vata me buddho vāsāyāḷavimāgami. Sohaṃ ajja pajānāmi yattha dinnaṃ mahapphalaṃ. So ahaṃ vicarissāmi gāmā gāmaṃ purā puraṃ. Namassamāno sambuddhaṃ dhammassa ca sudhammatanti. Evaṃ vutte āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca. Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama, nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūḷhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evameva bhotā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ maṃ bhavaṃ gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena